Agus fàilte oirbh gu Speaking Our Language, prògram 70. Tha mise aig Ail Chluaidh ann an Dùn Bhreatainn an-dràsta. Welcome to Speaking Our Language, programme 70. I'm at Dumbarton Rock, the ancient capital of Strathclyde at the moment, and later on we're going to be meeting a musician who's learned Gaelic. We'll also be talking about celebrations. In this first piece, listen out for 'S ann à Ìle a tha mi. I'm from Islay. 'S ann à Ìle a tha mi. You use 's ann to emphasise something. For example, in this piece, she's emphasising that it's Islay she comes from, as opposed to Jura or Colonsay or elsewhere. You'll also hear bradan smocte, smoked salmon. Bradan smocte. And the Gaelic word for a monster. Uilebheist. Uilebheist. Èistibh a-nis. Dè an t-ainm a th' ort, a ghràidh? Sìne NicFhionghain. Cò às a tha thu, a Shìne? 'S ann à Ìle a tha mi, ach 's ann anns an Òban a tha mi a' fuireach a-nis. A bheil thu pòsta? Chan eil, tha mi ag obair ann an taigh-òsta an seo. Uill, a Shìne, tha trì ceistean agam dhut mu dheidhinn Alba agus duais uabhasach math ma fhreagras tu na ceistean sin. A bheil thu deiseil? Tha. Ceart ma-thà, a' chiad cheist, cò às a tha an seinneadair ainmeil Calum Ceanadach? 'S ann à Leòdhas a tha e. 'S ann, tha thu ceart, glè mhath. A-nis an dàrna ceist, càit a bheil Tobar Mhoire? Tobar Mhoire, 's ann ann am Muile a tha e. Sin thu fhèin, a Shìne, 's ann am Muile a tha Tobar Mhoire. A-nis an treas ceist, dè an loch anns a bheil uilebheist a' fuireach? Loch Nis. Ceart, 's ann an Loch Nis a tha uilebheist a' fuireach. Am faca tusa a-riamh i? Chan fhaca, cha robh mi a-riamh faisg air Loch Nis. Uill, co-dhiù, meal do naidheachd, a Shìne, rinn thu glè mhath. Tapadh leibh. Tha thu air duais mhòr fhaighinn, bradan smocte, saoil an còrd sin riut? Cha chòrd, tha mi sgìth dheth. Bidh mi ga fhaighinn a h-uile latha anns an taigh-òsta. Ò! Uill, 's e sin an duais, tha eagal orm, chan eil dad eile agam. Bhiodh peann sgoinneil, no peansail. Tha pinn gu leòr againn ma tha thu ag iarraidh sin. Sgoinneil, tha am peann agam a' dol tioram. Uill, beannachd leibh, tapadh leibh. Mar sin leat an-dràsta, a Shìne. 'S ann à Ìle a tha mi. I'm from Islay. 'S ann à Ìle a tha mi. 'S ann anns an Òban a tha mi a' fuireach. I live in Oban. 'S ann anns an Òban a tha mi a' fuireach. Gu dearbh, chòrdadh bradan smocte riumsa. Bradan smocte, smoked salmon. Carson nach èist sinn a-rithist? Dè an t-ainm a th' ort, a ghràidh? Sìne NicFhionghain. Cò às a tha thu, a Shìne? 'S ann à Ìle a tha mi, ach 's ann anns an Òban a tha mi a' fuireach a-nis. A bheil thu pòsta? Chan eil, tha mi ag obair ann an taigh-òsta an seo. Uill, a Shìne, tha trì ceistean agam dhut mu dheidhinn Alba agus duais uabhasach math ma fhreagras tu na ceistean sin. A bheil thu deiseil? Tha. Ceart ma-thà, a' chiad cheist, cò às a tha an seinneadair ainmeil Calum Ceanadach? 'S ann à Leòdhas a tha e. 'S ann, tha thu ceart, glè mhath. A-nis an dàrna ceist, càit a bheil Tobar Mhoire? Tobar Mhoire, 's ann ann am Muile a tha e. Sin thu fhèin, a Shìne, 's ann am Muile a tha Tobar Mhoire. A-nis an treas ceist, dè an loch anns a bheil uilebheist a' fuireach? Loch Nis. Ceart, 's ann an Loch Nis a tha uilebheist a' fuireach. Am faca tusa a-riamh i? Chan fhaca, cha robh mi a-riamh faisg air Loch Nis. Uill, co-dhiù, meal do naidheachd, a Shìne, rinn thu glè mhath. Tapadh leibh. Tha thu air duais mhòr fhaighinn, bradan smocte, saoil an còrd sin riut? Cha chòrd, tha mi sgìth dheth. Bidh mi ga fhaighinn a h-uile latha anns an taigh-òsta. Ò! Uill, 's e sin an duais, tha eagal orm, chan eil dad eile agam. Bhiodh peann sgoinneil, no peansail. Tha pinn gu leòr againn ma tha thu ag iarraidh sin. Sgoinneil, tha am peann agam a' dol tioram. Uill, beannachd leibh, tapadh leibh. Mar sin leat an-dràsta, a Shìne. Tha mise a-nis aig Cill Mo Chua. This is Saint Mahew's Chapel at Cardross. Anns an ath phìos, cluinnidh sibh "'s ann" a-rithist. Cluinnidh sibh cuideachd "an ann" agus "chan ann". You use "an ann" to ask a question. For example, an ann à Glaschu a tha thu? Is it Glasgow you are from, or are you from Glasgow? You use "chan ann" if it's negative. For example, chan ann à Glaschu a tha mi. It is not Glasgow I am from, or I'm not from Glasgow. Chan ann. Èistibh a-nis. Ceart ma-thà, Iseabail. Cuir na ceistean agad agus tagh leannan. Ok, ma-thà. 'S toil leam balaich le sùilean gorm. An ann gorm a tha do shùilean? Àireamh a h-aon. Chan ann, 's ann dorch donn a tha mo shùilean, ach tha mi glè bhrèagha. Ceart, àireamh a dhà, an ann gorm a tha do shùilean-sa? 'S ann, cho gorm ris a' mhuir. Agus àireamh a trì? 'S ann gorm a tha mo shùilean-sa cuideachd, agus tha iad glè bhòidheach. Chan eil iad cho gorm ris a' mhuir. Tha iad nas guirme. Tha e glè thoilichte leis sin. Siuthad ma-thà, Iseabail, an dàrna ceist. Ok, ma-thà. O chionn ghoirid bha leannan agam à Glaschu agus bha e uabhasach coibhneil agus uabhasach gasta. An ann à Glaschu a tha thusa? Àireamh a dhà. 'S ann, 's ann à Glaschu a tha mise. Rugadh mi faisg air na Barras. Agus bidh mi a' dol ann gach seachdain. Bidh mi a' gabhail Irn-Bru agus ag ithe chips. 'S toil leam Glaschu gu mòr. Agus àireamh a trì, cò às a tha thu fhèin? Chan ann à Glaschu a tha mi idir, tha mi à Leòdhas. Bheil thu ag iarraidh leannan Leòdhasach, a ghràidh? Uill, chì sinn. Àireamh a h-aon, an ann à Glaschu a tha thusa? Chan ann, 's ann à Leòdhas a tha mise, agus cha toil leam Glaschu idir. Uill, Iseabail, dè do bheachd? Uill, chan eil mi cinnteach fhathast. Cùm ort ma-thà. Ok, ma-thà. Seo a' cheist mu dheireadh agam. 'S e oileanach a th' annam agus tha mi a' fuireach anns a' bhaile mhòr. Nuair a bhios mi deiseil, b' fheàrr leam a bhith a' fuireach anns a' bhaile mhòr. An ann anns a' bhaile mhòr a tha thusa airson fuireach? Agus tha sinn a' dol gu àireamh a trì. Uill, 's e oileanach a th' annam fhìn cuideachd, ach chaidh mo thogail air croit bheag bhrèagha ann an Leòdhas. Ach 's ann às a' bhaile mhòr a tha mi ag iarraidh a bhith a' fuireach cuideachd. Nam biodh tusa ann. Agus àireamh a h-aon. An ann anns a' bhaile mhòr a b' fheàrr leatsa a bhith a' fuireach? Chan ann, 's ann air an dùthaich a b' fheàrr leamsa a bhith a' fuireach. Cha toil leam am baile mòr idir, agus nam biodh tusa còmhla rium air an dùthaich, cha bhiodh tu airson a bhith a' fuireach anns a' bhaile mhòr tuilleadh. Ceart, agus àireamh a dhà, an ann air an dùthaich a b' fheàrr leatsa a bhith a' fuireach cuideachd? Chan ann idir, idir, idir. 'S ann anns a' bhaile mhòr a tha mise a' fuireach. Agus 's ann anns a' bhaile mhòr a tha mi airson a bhith a' fuireach. Chan eil càil air an dùthaich ach caoraich is craobhan. Agus mas ann anns a' bhaile mhòr a bhios tusa a' fuireach, chan iarrainn-sa dhol faisg air an dùthaich. Uill, Iseabail, chuir thu na ceistean agus chuala tu na freagairtean. A bheil cuimhne agad orra? Uill, chan eil. Ceart ma-thà. Èist ris seo. Ok, ma-thà. Cò tha thu a' dol a thaghadh, ma-thà, Iseabail? Àireamh a h-aon, 's ann dorcha donn a tha a shùilean, tha e à Leòdhas, agus 's ann air an dùthaich a b' fheàrr leis a bhith a' fuireach. Agus nam biodh tusa còmhla ris, chan iarr thu am baile mòr. 'S dòcha àireamh a dhà, tha sùilean gorm aige, 's ann à Glaschu a tha e, agus 's ann anns a' bhaile mhòr a b' fheàrr leis a bhith a' fuireach. Còmhla riutsa. No àireamh a trì, 's ann gorm a tha a shùilean-san cuideachd, 's ann à Leòdhas a tha e, agus tha e ag iarraidh a bhith a' fuireach anns a' bhaile mhòr cuideachd, ma bhios tusa ann. Siuthad ma-thà, Iseabail, tagh leannan. Àireamh a dhà, no àireamh a trì. Wow, jeez, Iseabail. Ceart ma-thà, àireamh a dhà. Uill, Iseabail, chuir thu cùl ri àireamh a h-aon. Sin Niall à Leòdhas. Agus tha thu air cùl a chur ri àireamh a trì. Sin Calum à Leòdhas. Ciamar a b' urrainn dhut? Ach thagh thu àireamh a dhà, Jason à Glaschu. An ann gorm a tha do shùilean? Are your eyes blue? An ann gorm a tha do shùilean? Chan ann à Glaschu a tha mi. I'm not from Glasgow. Chan ann à Glaschu a tha mi. 'S ann air an dùthaich a b' fheàrr leam a bhith a' fuireach. I'd rather live in the country. 'S ann air an dùthaich a b' fheàrr leam a bhith a' fuireach. Contestant number three said, "Chan eil càil air an dùthaich ach caoraich agus craobhan." There's nothing in the countryside but sheep and trees. There's another way of saying this in English, though. You could say, "There are only sheep and trees in the countryside." Remember in programme 69, we told you how Gaelic expresses "only". "Chan eil", followed by "ach". Well, this is another example. Chan eil càil air an dùthaich ach caoraich agus craobhan. Èistibh a-rithist. Agus àireamh a dhà, an ann air an dùthaich a b' fheàrr leatsa a bhith a' fuireach cuideachd? Chan ann idir, idir, idir. 'S ann anns a' bhaile mhòr a tha mise a' fuireach. Agus 's ann anns a' bhaile mhòr a tha mi airson a bhith a' fuireach. Chan eil càil air an dùthaich ach caoraich is craobhan. Agus mas ann anns a' bhaile mhòr a bhios tusa a' fuireach, chan iarrainn-sa dhol faisg air an dùthaich. Còmhla rium a-nis tha Judith Peacock. Tha Judith a' teagasg ceòl anns an sgoil seo, Sgoil Lomainn, Lomond School. Judith, tapadh leat airson cuireadh a thoirt dhuinn an seo. 'S e do bheatha, a Rhoda. Dè cho fada 's a tha thu air a bhith a' teagasg an seo? Seachd bliadhna a-nis. Glè mhath. Ceart, tha Judith a-nis a' dol a dh'innse dhuinn beagan mun ùidh aice ann an ceòl agus anns a' Ghàidhlig. Tapadh leat. Is mise Judith Peacock. 'S ann à Muileann Gaoithe a tha mi, 's e sin Milngavie, faisg air Glaschu. Chan eil Gàidhlig aig duine anns an teaghlach agam, ach ghabh mise ùidh innte nuair a bha mi 12 bliadhna a dh'aois. Bha mi air a bhith a' dol dhan Ghàidhealtachd air saor-làithean o chionn fhada agus bha an t-àite còrdadh rium. An dèidh dhomh tòiseachadh air a' chlàrsach ionnsachadh, ghabh mi ùidh ann an òrain Ghàidhlig. Bha mi airson tuigsinn dè bha na h-òrain a' ciallachadh. Bha mi ag ionnsachadh na Gàidhlig aig an taigh leis a' chùrsa Gàidhlig Bheò. Bhithinn a' dèanamh nan leasanan agus bhithinn gan cur air falbh gach seachdain gu tidsear. An dèidh sin, chaidh mi gu Colaiste Langside ann an Glaschu. Bha mi ann an Colaiste na Trianaid ann am Baile Àtha Cliath airson bliadhna. Dh'ionnsaich mi Gàidhlig na h-Èireann agus seann Ghàidhlig. Bha Baile Àtha Cliath uabhasach math. Greis an dèidh dhomh tilleadh à Èirinn, chaidh mi air cùrsa goirid ann an Sabhal Mòr Ostaig anns an Eilean Sgitheanach. Ged a b' urrainn dhomh Gàidhlig a leughadh agus a sgrìobhadh, cha robh mi cinnteach annam fhìn. 'S ann anns an Eilean Sgitheanach a thòisich mi air Gàidhlig a bhruidhinn ceart. Tha mi air a bhith air cùrsaichean goirid eile, ach tha mi fhathast ag ionnsachadh. A-nis, tha mi ag obair, a' cluich agus a' teagasg na clàrsaich. Bidh mi a' teagasg ann an sgoiltean, aig fèisean agus aig an taigh. Bidh mi a' teagasg mar as trice anns a' Ghàidhlig. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin glè chudromach. Bidh mi a' cluich ann an orchestra, ann an taigh-òsta, aig fèisean agus aig bainnsean. Tha mi cuideachd nam bhall dhen chòmhlan-ciùil The Whistlebinkies. Bidh sinn a' cluich air feadh Alba agus thall thairis cuideachd, anns an t-Suain, anns an Fhraing, ann an Innis Tìle agus ann an Sìona. Nuair a bha sinn ann an Shanghai, sheinn mi òran Gàidhlig air an television aig àm bracaist. Nuair nach bi mi a' cluich no a' teagasg na clàrsaich, 's toil leam a bhith a' coiseachd anns na monaidhean no anns na beanntan. Bidh mi cuideachd a' cluich na fìdhle, ma bhios tìde agam. Tha Judith air a cumail glè thrang gun teagamh. Anns an ath phìos, cluinnidh sibh b' ann agus cha b' ann. These are like 's ann and chan ann, except that they refer to things in the past. Another useful word is deoch-slàinte, a toast. Deoch-slàinte. Èistibh. Èistibh, a chàirdean, bithibh sàmhach. Tha sinn an seo a-nochd airson a bhith còmhla ri Archie agus Maggie. B' ann an 1971 a phòs iad. Ach thachair iad ri chèile ceithir bliadhna ron a sin. Bha iad ag obair air bàt'-aiseig aig an àm. Cha b' ann anns an aon àite a bha iad ag obair ge-tà. B' ann anns an Òban a bha Maggie, ach b' ann a-mach à Malaig a bha Archie a' seòladh. 'S cha robh rathad a-riamh cho fada 's an rathad eadar Malaig 's an t-Òban. Co-dhiù, cha robh Archie fada a' faighinn obair san Òban. Agus tha fios againn uile dè thachair an dèidh sin. Dà bhliadhna an dèidh dhaibh pòsadh, rugadh Màiri Anna. Agus dà bhliadhna an dèidh sin, rugadh Niall Archie. 'S tha mi glè thoilichte gu bheil iad an seo a-nochd còmhla ri na cailleachan 's na bodaich. Uill, mar a thuirt mi, b' ann ann an 1971 a phòs iad. Phòs Maggie agus Archie agus tha iad pòsta fhathast. Mar sin, togaibh ur glainneachan agus òlaibh deoch-slàinte do dh'Archie 's do Mhaggie. Meal ur naidheachd, Archie agus Maggie. Agus slàinte mhath. B' ann anns an Òban a bha Maggie. Maggie was in Oban. B' ann anns an Òban a bha Maggie. Cha b' ann anns an aon àite a bha iad ag obair. They weren't working in the same place. Cha b' ann anns an aon àite a bha iad ag obair. Òlaibh deoch-slàinte. Drink a toast. Òlaibh deoch-slàinte. B' ann agus cha b' ann. Both refer to things in the past. For example, I could say, 'S ann ann an Glaschu a tha mi a' fuireach, ach b' ann ann an Leòdhas a chaidh mo thogail. It's in Glasgow that I live, but it was Lewis that I was brought up on. Èistibh ris a' phìos sin a-rithist. B' ann ann an 1971 a phòs iad. Ach thachair iad ri chèile ceithir bliadhna ron a sin. Bha iad ag obair air bàt'-aiseig aig an àm. Cha b' ann anns an aon àite a bha iad ag obair ge-tà. B' ann anns an Òban a bha Maggie, ach b' ann a-mach à Malaig a bha Archie a' seòladh. 'S cha robh rathad a-riamh cho fada 's an rathad eadar Malaig 's an t-Òban. Mar sin, togaibh ur glainneachan agus òlaibh deoch-slàinte do dh'Archie 's do Mhaggie. Meal ur naidheachd, Archie agus Maggie. Agus slàinte mhath. In earlier programmes, we've had a chionn 's for because, a chionn 's. There are other words too, which are used in different areas and dialects. In this next piece, you'll hear two of them. Air sàillibh 's, air sàillibh 's, agus air sgàth 's, air sgàth 's. They both stand for because. Èistibh a-nis. Hiya, càit a bheil sibhse a' dol? Tha sinn a' dol dhachaigh dhan Ghearasdan. Dhan Ghearasdan? Carson? Air sàillibh 's gu bheil pàrtaidh aig mo bhràthair agus a chàirdean a-nochd. Bidh sin math. Bidh, bha e 21 an-dè. Càit a bheil thu fhèin a' dol? Tha mise a' dol dhan Ghearasdan cuideachd. A bheil? Tha, air sgàth 's gu bheil mise a' dol gu pàrtaidh cuideachd. Air sàillibh 's gu bheil pàrtaidh aig mo bhràthair. Because my brother's having a party. Air sàillibh 's gu bheil pàrtaidh aig mo bhràthair. Air sgàth 's gu bheil mise a' dol gu pàrtaidh. Because I'm going to a party. Air sgàth 's gu bheil mise a' dol gu pàrtaidh. Cha bhi mise a' dol gu pàrtaidhean idir air sgàth 's nach toil leam a bhith anmoch, abair e. Co-dhiù, èistibh ris sin a-rithist. Hiya, càit a bheil sibhse a' dol? Tha sinn a' dol dhachaigh dhan Ghearasdan. Dhan Ghearasdan? Carson? Air sàillibh 's gu bheil pàrtaidh aig mo bhràthair agus a chàirdean a-nochd. Bidh sin math. Bidh, bha e 21 an-dè. Càit a bheil thu fhèin a' dol? Tha mise a' dol dhan Ghearasdan cuideachd. Tha an t-àm ann a-nis airson na dràma againn, Càirdeas. Last time, Seonag started her new job, and Kate and Murchadh drifted even further apart. Seo Càirdeas. Ceit, nach bruidhinn thu rium? Chan eil dad agam ri ràdh riut, a Mhurchaidh. Na bi cho gòrach, a Cheit. A bheil cuimhne agad idir cho toilichte 's a bha sinn? Tha e seachad, a Mhurchaidh. Gabhaidh a chur ceart ge-tà. Cluinn seo. Dh'iarr Iain orm fònadh thugad. Dh'fhòn mi a-raoir aig leth-uair an dèidh 9 's cha robh thu a-staigh. Nis, saoil càit an robh thu? Bha mi dìreach air a dhol a-mach. Bha mi air innse do dh'Eòghainn gum faicinn anns an taigh-òsta. Tapadh leat, a Mhurchaidh. Bha mi a' smaoineachadh sin. Ach, an leth-uair an dèidh 8, bidh Eòghainn a' feitheamh riut. 'S dòcha gu bheil taigh-òsta fosgailte ann an àiteigin. Uill, tha do leannan ùr a' feitheamh riutsa. Chan urrainn dhomh a chreidsinn. Chan eil Anna fuar fhathast, 's tha thusa a' ruith an dèidh Iain. Dè thuirt thu? An ann bodhar a tha thu? A Cheit, a Mhurchaidh, dè idir a tha sibh a' dèanamh? Bi faiceallach, a bhalaich. Chan aithne dhut an tè seo idir. Tha Coinneach air seo fhàgail a-rithist. 'S fheàrr leis an cù againne co-dhiù. Tha mi a' sgur a dh'obair aig Càirdeas. Feumaidh mi bruidhinn ri Iain, agus gheibh mi cuideigin a choimheadas an dèidh Choinnich fhèin an ath-sheachdain. Tha mi glè thoilichte mu dheidhinn Càirdeas, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi air cuideigin fhaighinn dhut airson Choinnich. Cò? Nurse chloinne, 's ann às na Hearadh a tha i. Ò, a Sheonag, bhiodh sin sgoinneil. Tiugainn a-steach, tha mise ag iarraidh mo bhreiceast. Glè mhath. Ach b' àbhaist do Mhurchadh a bhith cho socair, gasta. B' àbhaist, Iain. Ach chan eil Murchadh mar a bha e. Chunnaic thu fhèin sin. Bha e airson mo bhualadh. Cha robh, a Cheit, ach bhuail thusa esan. Cha chuala tusa rud a thuirt e ge-tà. Dè thuirt e? Thuirt e rud grod. Thuirt e nach aithne dhomh thu, agus thuirt e gum bu chòir dhomh a bhith faiceallach. Dè bha e a' ciallachadh, a Cheit? Chan eil fhios agam idir, Iain. Tha Calum Iain agus Mairead a' dol a-mach a-nochd. Agus tha mise gan coinneachadh. Bha Coinneach còmhla ris an teaghlach an seo, agus aig còmhla rium. Aidh. Chì mi an còmhstri Mairead ri Coinneach. Sin agad sin, ma-thà. Tha Iain agus Ceit gu bhith ag obair leotha fhèin le Càirdeas a-nise. Ciamar a tha mi a' dol a dh'innse sin dhaibh? Cuir fòn gu Iain agus cuir cuireadh dha tighinn a-mach còmhla rinn. Gabh do shocair, a Mhurchaidh, agus 's dòcha gum faigh thu Ceit air ais. Carson a thàinig thu an seo, Iain? Thàinig airson do chuideachadh. 'S e fìor Mother Teresa a th' annad, nach e? Carson a tha thu mar seo, a Mhurchaidh? B' àbhaist dhuinn a bhith cho càirdeil. Chan eil thu a' faicinn dè tha Ceit a' dèanamh, a bheil? Dè tha i a' dèanamh? Chan eil dad a dh'fhios agad. Uill, fuirich thusa. Fuirich thusa, a bhalaich. Mus fhalbh thu, cuir fòn gu Iain. Ò, dhìochuimhnich mi. Bill a tha seo. Ceit, ciamar a tha thu? Tha mi fhìn 's mo phiuthar a' dol a-mach a-nochd. Saoil am bi Iain airson ar coinneachadh? Agus thu fhèin 's Murchadh. Cuin a bhios Iain air ais ma-thà? Ceart. Can ris fònadh thugam. Agus 's dòcha gum faic sinn a-nochd sibh. Ceit a bha sin. Aig taigh Iain. Uill, sin e bhuamsa airson seachdain eile. An ath thuras, bidh mi ann am Bràid Albainn, a' bruidhinn ri tè a tha air Gàidhlig ionnsachadh. We're going to be in Breadalbane next week, meeting a filmmaker who has learned Gaelic, and we'll also be discussing the seasons. Ach an-dràsta à Baile Eilidh, from Helensburgh, mar sin leibh. Bye for now. In this programme, we introduced you to: An ann gorm a tha do shùilean? An ann gorm a tha do shùilean? B' ann anns an Òban a bha Magaidh. B' ann anns an Òban a bha Magaidh. Cha b' ann anns an aon àite a bha iad ag obair. Cha b' ann anns an aon àite a bha iad ag obair.